In die Schul gehn uff Hunsrickisch. Indo à escola em hunsriqueano. Vamos acompanhar algumas crianças à escola e aprender algumas frases com elas e os seus professores. Loss dein Like, eb ma aanfangd! Deixe seu like antes de começarmos. Beeil dich! Du musst de Onibus nemme. Apresse-se, você precisa pegar o ônibus. Ich sin schun fertich, Mama. Já estou pronta, mãe. Schick dich! Comporte-se! Meer steie in de Onibus. Nós embarcamos no ônibus. Ich sin ausgestieh. Eu desembarquei. Gummeuend, Gret. Host du die Schuluffgab gemach? Bom dia, Greta. Você fez a lição de casa? Gewiss! Un du? Claro, e você? Ich hon's vergess. Eu esqueci. Mari, warum bist du immer so? Maria, por que você é sempre assim? Kann ich dein Antworte abschreive? Posso copiar suas respostas? Du Dappes! Nor heit! Sua besta, só hoje! Danke scheen, du bist mein beste Amiga. Obrigada, você é minha melhor amiga. Schnell, meer misse in die Klass gehn. Rápido, temos que entrar na sala. Die Schul fangd schun aan. A aula já está começando. Wer zuletzt kommd, is em Pader sein Fraa. Quem chegar por último é a mulher do padre. Deer zweu seid schun nommo sped. Vocês duas já estão atrasadas de novo. Setzd eich! Sentem-se! Hod deer die Uffgab gemach? Fizeram o dever? Jo, lieve Lehrin. Sim, querida professora. Du host net geloh. Você não mentiu. Host alles gemach, awer alles verkehrd. Fez tudo, mas tudo errado. Nohm Mathematikunnerricht lerne mer Geografie. Depois da aula de matemática, aprendemos geografia. Zeich meer, wo Siedafrika is. Mostre-me onde é a África do Sul. Das wees ich net. Isso eu não sei. Achtung, Kinner! Do is Siedafrika. Atenção, crianças! Aqui é a África do Sul. Mein liebster Unnerricht is Kunst. Minha aula preferida é arte. Unser Kunstlehrer is aus Spanje. Nosso professor de artes é da Espanha. Du molst aarich gud, Philipp. Você pinta muito bem, Felipe. Du bist en echter Kinstler. Você é um verdadeiro artista. Jetz hon mer Englischunnerricht. Agora temos aula de inglês. Die Lehrin schreibd uff de Tafel. A professora escreve no quadro. Noh 2 Johr sin die Unnerricht nommo in de Schul. Depois de 2 anos, as aulas são na escola de novo. Weche de Pandemie hon mer 2 Johr nor dehem gelernd. Por causa da pandemia, estudamos 2 anos apenas em casa. Die Unnerricht waare all online. As aulas eram todas online. Ich denke, die Lehrin hod sich noch net zurickgewehnd. Acho que a professora ainda não se acostumou de volta. Sie is mim Schlofzeich in die Schul komm. Ela veio de pijama para a escola. Endlich is die Schul am Enn. Ich waar schun leerich. Finalmente a aula acabou. Eu já estava farto. Endlich hod die Schul geend. Finalmente a aula terminou. 'S is net leicht, Lehrer se sin. Não é fácil ser professor. Die Schiler sin wie kleene Deivel. Os alunos são como pequenos diabos. Heit host du mich gerett, Gret. Hoje você me salvou, Greta. Ja, awer meue helf ich deer net. Sim, mas amanhã não vou te ajudar. Awer meue hon mer Chemie. Mas amanhã temos química. Un du weest, dass ich schlecht in Chemie sin. E você sabe que eu sou ruim em química. Das is wohr. Isso é verdade. Kann ich heit Mittach bei dich komme? Posso ir à sua casa hoje à tarde? Dann kannst du meer mit de Chemieuffgab helfe. Aí você pode me ajudar com a lição de química. Jo dann. Besser so wie immer alles nor abschreive. Tá bom, melhor assim que só copiar sempre tudo. Trazer todo esse conteúdo de hunsriqueano para o canal exige muita dedicação. Se você quer garantir que o conteúdo siga sendo produzido, considere apoiar o canal pela nossa campanha do Catarse. Você ainda pode ter alguns benefícios, não deixe de conferir. Você também pode fazer contribuições espontâneas de qualquer valor via Pix. Outras formas de demonstrar seu apoio são deixando sua curtida, se inscrevendo, ativando as notificações e compartilhando esse vídeo. Você também pode me seguir no Instagram. Obrigado e até mais. Danke scheen un bis ball!